ཡ་ཇུ་ལེ། གཟིགས་མོ་པ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཇུ་ལེ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུས་ཏེ། ངའི་བི་ཌིའོ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ། བརྙན་ཐུང་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཉེ་རང་ཚང་མ་དག་ས་ང་ཀི་ལི་མ་ན་ཐུར་ལ་ཡོང་སོང་། དེ་གི་བི་ཌིའོ་ཅིག་བརྙན་ཐུང་ཅིག་ཞུ་གུ་ལ་ཕུལ་ཏེ་ས་ཀེ་ལམ་ལྟ་སྐོར་ལ་བཏང་ས་རེ་ནོག་དེ་ནས་ཀི་ལི་ཚང་མ་ན་དེ་ནས་བ་ཞི་ལ་སྟེང་འདུག་ད་ལམ། ཟངས་དཀར་ལམ་བདེ་མོ་བདེ་མོ་ཆེན་སྐྱིད་སྡུག་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྐྱིད་སྡུག་དེ་ནས་བརྙན་ཐུང་གི་མི་ཟ་གཟིགས་ཀུ་ལ་ཕུལ་ལེ། གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ད་ས་ང་དེ་ནས་ཀི་ལི་མ་ན་ཐུར་ལ་དེ་ནས་ཡིན་ཁོར་པོ་ལ་ཡང་མིང་ཅིག་མིང་པོ་ཆེ་ཐོང་ད་ས་ཀི་ལི་མ་ན་ཐུར་ལ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་གཟིགས་པོ་དེ་ཁོར་པོ་ཡིན་ཁོར་པོ་ལ་སྐྱོན་མི་ནོག་དེ་ནས་ཡིན་ན་ཕི་ལིང་སྐྱོན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ས་ཚང་མ་དེ་ཡིན་ཀྱང་ད་ཁོ་ལ་བཏང་ས་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་ས་དག་ས་ཡི་གེ་གེད་ཀྱང་ད་དེ་གེད་ཀྱང་གེད་པོ། ཡ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དག་ས་ཀྱི་ཕི་ལིང་ཅོ་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། भाई साहब, आप कहाँ का रहने वाला है? झारखंड। झारखंड। आपका शुभ नाम, नाम क्या पता है? बाबूजान। बाबूजान। आपका? जियाउद्दीन। अभी अजरुद्दीन। जाऊ? जियाउद्दीन। जियाउद्दीन। आप दोनों का यहाँ मौसम कैसे लग रहा है? अच्छा है? अच्छा, अच्छा। बढ़िया है? बढ़िया। बहुत बढ़िया है? बढ़िया। Good, good, good. बहुत बढ़िया है? Good, good, good. अभी काम करके कितना महीना हो गया? कितना साल हो गया इधर? 2 महीना हुआ, 2 महीना। अच्छा, आपका? 2 महीना। ठीक, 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 ठीक। अच्छा है ना, मौसम अच्छा है ना? हाँ, मौसम अच्छा है। मच्छर मक्खी कुछ नहीं ना? नहीं, कुछ नहीं। बहुत good, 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 good. अच्छा है। Thank you, thank you. Thank you. ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་ཀྱང་ན་གེད་ཅིག་རྩིགས་སུ་གེད་སྒྲུབ་སུ་འདུག་ཡ་ལེ། གེད་པོ་རྩིགས་སུ་འདུག་དེ་ནས་གེད་པོའི་སྐོར་ལ་གེད་པོ་ཅི་ཡིན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་དེ་སྐོར་ལ་ད་པིག་ཞིག་ང་ཀུ་ཤི་ཅོན། ཀུ་ཤི་ཅོན་དེ་ནས་ང་ཉེ་ཞ་ཉ་ལ་འཛུགས་པ་ཁྲོད་ཅེས་ལ་ཡ་ལེ། आपका शुभ नाम भाई? क्या? नाम क्या है? मेरा नाम कलमुद्दीन है। कलमुद्दीन? अच्छा, कहाँ का? झारखंड। Good, good, good. यहाँ मौसम कैसा लग रहा है? मौसम यहाँ अच्छा है। अच्छा, good, thank you. आपका भाई, आपका शुभ नाम? रशीद अंसारी। रशीद अंसारी, आप कैसा मौसम लग रहा है इधर? ठीक है। बढ़िया है? हाँ, सब बढ़िया। मच्छर, खटमल? कुछ नहीं। मक्खी? कुछ नहीं। अच्छा है मौसम? हाँ, अच्छा। सब बढ़िया है? हाँ। Bye bye, oh, thank you, thank you. ཡ་ལེ་དེ་གི་ན་དེ་ནས་གེད་རྩིགས་སུ་འདུག་གེད་ད་གེད་སྐོར་ལ་ད་པིག་ཞིག་ང་དྲི་བ་དྲིས། དེ་ནས་ཡང་མི་མང་ཚང་མ་ལ་ཡ་ལེ། ཡ་ཉེ་ཞ་སན་ཏེ་འགྲོ་གཟིགས་སུ་འགྲོ་དེ་གི་གེད་སྒྲུབ་སུ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་གེད་པོ་ཞག་ཙམ་ཞིག་སོང་ཟིན་དེ་སྐོར་ལ་ང་བརྙན་ཐུང་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ཀུ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཉེ་ཞ་ས་ན་ད་གཟིགས་ས་ད་ཡ་ལེ། Okay, thank you. राम राम भाई, आपका शुभ नाम? हाँ? आपका शुभ नाम? शुभ नाम गुड्डू कुमार। कहाँ का रहने वाला है? बिहार का। अच्छा, ये क्या बना रहा है अभी? वेलकम गेट। अच्छा, वेलकम गेट। कहाँ का, ज़ंस्कार का? हाँ, ज़ंस्कार का। अच्छा, ठीक है, ठीक है। राम राम। आपका शुभ नाम? सत्यनारायण मुखिया। आप कहाँ का रहने वाले? बिहार का। अच्छा, आपका? विकेश। कहाँ का रहने वाले? बिहार। अच्छा, ये क्या बना रहा है अभी? अभी गेट बना रहा है हम लोग। वेलकम गेट बन रहा है ना। अच्छा, ये क्या ज़ंस्कार वाला है? ज़ंस्कार से लद्दाख। अच्छा, ये वाला, ये ज़ंस्कार से लद्दाख के गेट बना रहा है अभी। ज़ंस्कार वाला है? हाँ, नहीं, नहीं, इधर है, इधर है। काम करने वाला है? हाँ, इधर है। अच्छा, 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 ठीक, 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 ठीक। या, ये ज़ंस्कार वाला गेट। तो ज़ंस्कार वाला गेट, ཝེལ་ཀམ་གེད་ཡིན་ལོ་ཡ། ལེ་ཀིན་ན་གེད་པོ་མ་ལྡེ་མོ། ཡ་ལེ། དེ་ནི་བུན་ཌུ་རི་ག་ཟུག་ཤིག་དེ་སྐོར་ལ་དྲི། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་སར། སྐུ་ཁམས་བཟང་པོ། ཁམས་བཟང་། ཁམས་བཟང་ཡ། ག་ན་བཞུགས་སེན། འི་ག་ཡིན་པ། ལོ་ཀལ་ལེ། པ་དུམ་ལེ། པ་དུམ་ན། ཨོ། ཉེ་རང་མཚན་ལ། ཆོས་རྒྱལ། ཆོས་རྒྱལ་ག་ན། པ་དུམ་ཁོ་རང་ན། ཨོ། ཡ་ཡ་ལེ། ཡ་ནོ་ནོ་ཉེ་རང་མཚན་ལ། ང་ཐེན་སོང་། ག་ན་བཞུགས་སེན། ཐེན་སོང་། ག་ན་ཡུལ། ཡུལ་རོན་པ་ཤ། ཡ་ཡ། Good, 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 good. ཡ་དེ་ནི་རྩིས་དང་པོ་རྩིས་འདུག་དེ་གི་ཡ་ལེ། དེ་གེད་པོ་ད་ག་ཟུག་ཤིག་ཙ་པིག་སོན་པོ་ཙ་པིག་ཀམ་ཅོ་སོང་ནོ་ནོ་ཇུ། ཨ་བས་པོ་ཙ་པིག་ཀམ་ཅོ་ན། ཨོ་ཇུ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 ། ཙ་པིག་ཤིག་ཨོ་ཐུགས་སྲོ་མ་ཟེར་རེ། ཡ་ནོ་ནོ་དེ་ནི་གེད་པོ་མཛད་འདུག་ད་གེད་ལྡེ་མོ་ཅོ་འདུག་ཨ་ལེ། དེ་ནི་གེད་པོ་བུན་ཌུ་རི་ག་ཟུག་ཤིག་ནོ་ག་ཟུག་ནོ་ཟངས་དཀར་པ། གཞུང་ཟངས་དཀར་ཡུལ་པའི་ནོ་ཡང་ཤམ་ཟངས་དཀར་ཤམ་མི་སྟོད་ག་ཟུག་ཤིག་ནོ་གེད་པོ། དེ་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཤིག། གེད་པོ་ཅི་ནི་ཡིན་ནོ་བི་ད་ས་ཟངས་དཀར་ཁོ་རང་ཡིན་སོ་ནོ། ཡུལ་པའི་ནོ་ཀ་ས་ ཡུལ་པའི་ནོ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་བུན་ཌུ་རི་ཙོགས་ཤིག་ནོ་ག་ཟུག་ཤིག་ནོ་ད། ཁོ་ཏེ་དང་མེ་ན་ས་ཧ་གེ་ཏོ་ས་མཚམས་ཀ་རུ་ལེབས་ཏེ་ཏོ་ག་ཏེ་ག་དང་། ཨ་ཆ་ཆ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཏེ་ད་ཨ་ངོ་ལེབས་ནོ་ཁ་ཏོ་ཏེ་ཟམ་པ་ཡོད་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཏེ་ན་ མོ་ཊར་ལེབས་ནོ་པེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ས་ཧ་ག་ལ་ཟམ་པ་BRO་གི་པར་མི་ཤན་མ་དང་ཅེས་ཟེར་ནེ་ཁོ་ཏོ་ཟམ་པ་ཅོ་ཅེས་ཟེར་ར། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཁ་ཏོ་ལ་ཁྱེར་ཏེ་ཏོ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་ས་ཏེ་སི་སོན་ཚར་ཆ་ཏ་འདུག་ཧ་ལེ། སི་ཁོ་རང་ཚར་ཆ་མེ་ནོ་ད། ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཆ་ས་ཀ་ཏེ་ན་ཀ་ཡ་ང་ཏི་མི་མེ་ན། ཨ་ཀ་ཤུན། ཨ་ཆ་ཆ། ནེ་པ་ལི། ཀ་ས་ཉེ་ཆ་དུ་མོ་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ། ཡང་སུ་ཡང་ཞབས་ཕྱི་མེད་ལ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཁོང་ནེ་པ་ལ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་སར། आप कहाँ का रहने सर? हाँ ले। अच्छा, अच्छा। ཡ་ཇུ་ལེ་སར། आप कहाँ का सर? कहाँ का? हिमाचल। हिमाचल का। आपका नाम? हाँ? नाम, नाम? नाम? हाँ जी। हाँ। सोनम। सोनम है, हिमाचल का। पूरा दोनों हिमाचल का है। अभी कितना महीना हो गया इधर आके पेंटिंग करके, कितना साल हो गया? नहीं नहीं नहीं, अभी हम तो नहीं नहीं, पहले आपको सिखाया था, कहाँ सिखाया वो पूछ रहा हूँ थोड़ा सा। हाँ जी। वाराणसी। वाराणसी भी सिखाया। अच्छा, ये अभी कितना, एक लाख पाँच, इधर कितना महीना, 1 महीना 2 महीना बैठना है? हाँ, ये काम खत्म हो गया। अच्छा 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 अच्छा, ये बनने तक स्टील लगाना है ना? अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक। ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ལ་ཡང་གཟིགས་སེ་འགྲོ་དག་ས། ཨི་ཁོར་པོ་ལ་ཅི་ཟིག་སོགས་ད་དུ་ཅེ་ཚོང་། ཡིན་ན་ལམ། ཨི་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་བུན་ཌི་རི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ཡ་ལེ། བུན་ཌི་རི་ཟངས་དཀར་རི་བུན་ཌི་རི། ཨི་ཀ་ན་བུན་ཌི་རི་སོང་པ་སང་ན་ཨི་ཀའི་གེཊ་པོ་དག་ས་ཏེ་མེ་ན་ལུང་པ་ཚུགས་པ་ཨིན་ཞུ་ཡ་ལེ། དག་ས་ཁོང་ནོ་ནོ་ཀུན་ཞུ་ཅེ་ལ། ཏེ་ནེ་བུན་ཌི་རི་ང་ག་ཚུགས་པ་ཅེ་དེ་བོ་རྒྱུས་ལ་ང་ཅང་ཡུག་ཤིག་ཉམས་མྱོང་ཅི་མེད་དེ་བོ་ལིང་ཤེད་ན། ཟངས་དཀར་རི་ས་མཚམས་ཤིག་བེད་འགྲོ་དང་དེ་རིང་ཅར་ཅ་འགྲུལ་ལེ་ནི་ནོག། ཏེ་མི་མང་ཚང་མ་སང་ཀུ་ཅོ་འགྲུལ་འདུག་ཡུལ་ཡུལ་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ཅེ་ས་མཚམས་ཨ་ཀ་ནེ་ང་ཅེ་ས་མཚམས་འདི་ཀ་ནེ་ང་ཅེ་ལུང་ཀ་ནེ་ང་ཅེ་རི་ཀ་ནེ་དེ་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་ས་མཚམས་རང་རང་ས་མཚམས་སག་དང་དེ་རིང་ཌིས་ཊྲིཀ་གསུམ་པ་ཕན་ཕན་ཅང་རུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཌིས་ཊྲིཀ་ཕེས་པ་སང་ན་ཡུལ་ལ་ཡང་ཀུ་ཅོ་ཀུ་ཅོ་མང་པོ་མ་མཐུན་མང་པོ་ཆ་ཏེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དེ་ཕི་ང་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐོང་ཅིག་དག་ས་ཅིག་ག་ན་མི་ཅག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུ་གེཊ་པོ་གྲུབ་ཚར་ཁྱི་འདུག། གྲུབ་ཚར་སང་གྲུབ་ཚར་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ང་མི་མང་ཚང་མའི་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ་འདི་ག་ན་བུན་ཌི་རི་ཡིན་ཏེ་པེ་མང་འདི་ན་ཁོང་ཁོ་རང་རང་མེད་དེ་ཁོ་རང་ཁུ་ཚོ་རེ་ཏེ་པེ་མེད་ཀྱིན་སུ་ཡ་ལེ། འདི་ན་ཁོང་ང་འདུག། དེ་པེ་མ་མ་ས་མོ་གོ་གོ་འདུག་ཡ་ལེ། པེ་མ་མ་ལག་མོ་སོ་ན་ཁོ་རང་མི་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཨ་ས་ཁོང་སི་ཙར་ཀ་ནོ་ནོ་ཞི་མོ་ལ་ཨ་སོ་རུམ་པ་ནོ་ནོ་ཞི་མོ་བུན་ཌི་རི་ཡོག་ན་ཡིན་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བུན་ཌི་རི་ཡིན་པ་སང་ན་འདི་ག་བེ་རོ་ཏེ་ནེ་གི་རི་བི་ལམ་ཅོ་ཁན་ཚ་ཟམ་པ་ཏག་ཏག་ཟམ་པ་འདི་ག་ཧི་སབ་ཆ་རུག་དེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀ་ན་གེཊ་ཏག་སུ་ཙ་ནི་ཡོད། ཁོང་འདི་ག་ཏག་ཏག་སུ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བུན་ཌི་རི་ཨ་ཏེ་ནེ་ཏེ་དག་ས་བོ་ལིང་པང་ལེབ་ཅིག་ལ་ལྕགས་དང་ཡ་ཇུ་ལེ། རྒྱ་ཇུ་ཆ་ལ་ཏེ་སྟོན་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ། ཏེ་ནེ་ད་ཨེ་ཟུག་ཤིག་ཡོང་ནོ་ད་ང་ཏང་དག་ས་དང་དེ་དུས་ལ་དང་དེ་ནི་ཏེ་ནེ་མ་ན་ཅེ་ཅེ་སོ་མ་སོ་མ་ཏ་ཟ་ཏ་ཟ་ཁ་བར་ཁུཤ་ཁ་བ་རི་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཌིས་ཊྲིཀ་ཐོབ། ཏེ་ནེ་ས་ཀྱད་ས་ཀྱད་ཡས་པ་ས་ཀྱད་ཡོ་མ་ས་ཀྱད་ས་ཀྱད་ཆེན་མོ་ཆུང་ངུན་རང་རང་ཡོང་པ་ང་ཞེ་ཨ་ན་ཡིན་ཏེ་ན་ཟེར་ཁན་པོ་ཙ་དག་ས་ཕན་ཡིན་ནོག། ཕན་སོང་པ་སང་དག་ས་ཨི་ཀེ་ལེབ་སེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཙ་པི་ཞིག་ང་ཡ་དེའུ་ཞིག་སྐོར་ལ་ཙ་པི་ཞིག་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ་ཡ་ལེ། དག་ས་ཡི་ལམ་པི་ཀ་འདི་ཀ་ན་གེཊ་པོ་ཏག་ནི་ནོག། དེ་སྐོར་ལ་ཙ་པི་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་མ་ཕུལ་ལ་ཉེ་ཞ་ཐུགས་འཕྲོ་སེ་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་དགོངས་པ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ན་གེཊ་ཏག་སེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་གེཊ་ཁོང་གེཊ་ཨ་ངོས་པི་ཡས་པ་ཟངས་དཀར་པི་ལིང་ཤེད་པི་བུན་ཌི་རི་ཨི་ཀ་ན་ཡིན་ཟེར་ཁན་པོ་དག་ས་ཨི་ཀ་ན་ཁོང་མོལ་ལ་རག། ཏེ་ནེ་ག་ཟུག་པ་ཡིན་དེ་སྐོར་ལ་ནི་ང་ནི་རྒྱུས་མེད་དེ་ཡང་རྒྱུས་ཡོད་མ་ས་ཟེར་དག་ས་དག་ཆ་ཅོ་ན་ཡོད་འགྲོ་ས་མ་རག། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། མཐོང་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དག་ས་ང་ཡི་གེཊ་ཅོ་ས་ན་ཐུར་ལ་ཏེ་ནེ་ལེ་ཅན་རྒྱ་ཚ་ཚོགས་ལ་བི་ཡིན་ནང་ཡིན། ཏེ་ནེ་ག་རི་ཐོབ་ཡིན་ན་ང་ཏོག་ང་ལྷ་མོ་རི་ན་ལངས་པིན། ག་རི་གོ་གོ་རི་མེན་མ་ཐོབ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ང་རང་ཁུར་ཀ་ར་ག་རི་ཡོང་ཆ་ཏེ་ཟ་ས་ས་པི་སང་ནེ་ཡོང་སྟངས་པིན། ད་ཚུ་ཨ་འདྲེ་བའི་སང་ང་ཁབ་སྐྱོན་ནང་ཆེན་ཅི་པ་ཟེར་ཁོ་མི་ཞིག་གི་དོ་ཁ་དང་ལ་ཁྲིག་མེ་ནོག་པ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་འདི་ག་བུན་ཌི་རི་ཟེར་ན་མ་ད་ LOC སི་པེ་ན་དེའུ་ཟེར་ཆེ་མེད་ད་བུན་ཌི་རི་ང་ཆེ་ས་མཚམས་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ག་ན་ད་ས་བི་གེཊ་ཅོ་རུག་ཡ་གེཊ་སྟིག་སེ་འདུག། ཞང་སྒྲུབ་ཅོ་ཚར་འདུག་སྟིག་པི་སྟིག་འདུག་དེ་ནས་ལུང་པ་སུམ་མདོ་ཀ་ཡིན་ཟེར་འདུག་ཁོང་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ད་ས་ཁོང་ནོ་ནོ་རི་འདུག་ད་ཁོང་ཏི་ཏི་སྟངས་པིན། དེ་སྐོར་ལ་དེ་ཙ་པིག་ཉན་ཐོང་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཡིན། འདི་ཁོར་པོ་ལ་ད་ཁོ་ལ་བཏང་འདུག་ས་ཕི་ལིང་ཅོས་འདུག་ཀམ་པོ་ནི་ལམ་སག་བདེ་མོ་འགྲུབ་འདུག་ཡ་དེ་ནས་ལིང་ཤེད་པ་དེ་ག་ན་ང་ཞ་ང་སྤ་དུམ་ས་མན་ཚོར་མ་འོན་མ་ཉོ་ཡོང་ན་ཉི་མོ་འདུག་གོ་གན་ཊ་གཅིག་ན་ཕེད་ལག་པ་ལྷེབ་ཆ་ཙོག་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཡང་མི་ཚེ་རིང་མོ་རྐྱང་རྩི་མ་རིང་མོ་ཟེར་ནོག་དེའུ་ཞིག་ལུས་ན་ཀ་ཏོ། དེ་ནི་ང་སྤ་དུམ་ཚག་པ་ཟང་ལ་ཚུགས་པའི་ཐ་མ་ན་ང་མེད་ཁ་མེད་ཆ་གོ་ཤེས་ཞུ་དེ་རི་ཉན་ཐོང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དག་ས་ཡོད་ཅིག་གི་ཞུ་ཆེ་ཟིན་དེ་ནི་ཡི་ག་ན་ཉི་མོ་ཨང་ཆ་རུག་དེ་བུན་ཌི་རི་ཅོས་པ་ས་ན་མི་མང་སུ་ནི་དེ་ནི་ཡི་བུན་ཌི་རི་རྩིག་ཚར་འདུག་ཡ་ལེ། ཁོང་གེཊ་བཏགས་འདུག་དེ་ནི་གེཊ་བཏགས་པ་ས་ན་དང་ཞིག་ང་ཚོར་ཆེ་ལ་དེ་གེཊ་པོ་ཡིན་ནོག་མ་ནོག་ས་མཚམས་མ་ནོག་ཡིན་ནོག་ཟེར་འདུག་དེ་ནི་གེཊ་བཏགས་པའི་དུས་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་མོལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདི་ཡང་རྩིག་པའི་དེ་རྩིག་པ་ས་སྔན་ན་དེ་ང་ཞེ་མ་ནོག་པ་ཡི་གེ་རྗེས་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་ཤིག་སོང་པ་སང་ན་དེ་ནི་བདེ་མོ་ན་ཡིན་པོ་དུ་མཛད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཡང་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་བ་མེད་ཡང་ང་ཁ་སྤར་ན་དུས་མེད་ནོག་དག་ས་ཡི་ག་ན་ཡི་ཟམ་པ་ཡི་གེ་ཟམ་པའི་ག་འདི་གེ་ནང་ཅིག་འདུག་ཡ་ལེ། ཡི་ནང་ཅིག་འདི་གེ་ནང་པོ་འདི་ཚུགས་པ་ཡིན་ལོ་ཡ་གེཊ་དེ་ཟངས་དཀར་རེ། ཟངས་དཀར་ནི་བུན་ཌི་རི་ཡི་ཚུགས་པ་ཡིན་ལོ་དེ་གའི་ནང་ང་རྩིགས་སུ་འདུག་དག་ཆོག་ཨང་སྤར་འདུག་དེ་ནི་གེཊ་པོ་དེ་གའི་དག་ཆ་པོ་ལོ་དག་ས་གེཊ་པོའི་ལམ་ཅོ་ཅེས་ལ་དེ་གའི་ཟམ་པ་ཏག་ཅེས་ལ་དེ་ནི་ཡུ་ཏག་མ་བཅུག་ལོ་ཡ་ལེ། གེཊ་པོའི་དག་ས་དེ་གའི་ཁོང་ཟམ་པ་དག་ཆ་ལ་མི་ཤིན་རིང་མོ་སུ་ལྕགས་ཁྲུད་གོ་དེ་ཡུག་སོང་པ་ས་ན་ཡི་ཚུགས་པ་ལོ་དེ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡང་གཟིགས་སེ་ས་སྐར་རབ་ད་ཤེར་ད་མི་ཚ་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་ད་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོ་ད་མ་ད་སིང་གེ་ལ་ལོག་པ་འགྲོ་ཟངས་དཀར་པ་འགྲོ་ང་དེ་གའི་ནི་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཁ་ཅོ་སེ་ཡང་ཡི་ཇ་བག་བག་ཟེར་འདུག་བག་བག་ཤ་དེ་ཕ་ལ་བི་ཏོ་དེའུ་མ་མོལ། དེ་ནི་ང་ཡིན་པོ་ཁོ་རང་པོ་ཟེར་ཡིན་ཡ་ལེ། ག་ཚུགས་པ་བུན་ཌི་རི་ཡིན་ན་དོག་ཡ་ངི་ཅང་ཡུལ་ལི་སྒོ་ཆེད་ཚང་མ་དཔོན་པོ་ཚང་མ་མཁྱེན་ས་ལི་ནོག་སར་པོ་ནོག་ག་ཚུགས་པ་ཆེ་ནང་དུ་བདེ་མོ་ན་མཉམ་པོ་ཞི་བ་ན་མཉམ་པོ་མཛད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་མི་ཚེ་རིང་མོའི་ནང་རིང་མོ་ནོག་ཐུང་ཏེ་ན་མ་ཐུང་ནང་ནོག་ཡ་ལེ། དེའུ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་སོང་པ་སང་ན་གཅིག་དང་གཅིག་ང་ཞེ་བུན་ཌི་རི་ག་ནི་ན་ག་ནི་འདི་ཕྱི་ནང་ང་མཐུན་འབྲེལ་ན་མཉམ་པོ་མཛད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནི་ང་ང་རང་ང་ཆུང་དུས་ས་ན་འདི་གའི་ཡུག་ཤེས་ཡོངས་པིན་ལེ་ཟམ་པའི་ཕི་ཡ། དེ་ནི་ང་ང་རང་གཅིག་པོ་ཡོད་པིན་ན་ཟེར་ན་ག་ཏུ་ང་ཅི་སིང་གེ་ལ་ལོག་སྤྱི་འཐུས་ཟུར་པ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ། ལིང་ཤེད་དི་སར་པན་རྡོ་རྗེ་རྣམ་རྒྱལ། ཡ་ལིང་ཤེད་དགོན་པའི་རྒྱལ་མཚན་འབྱོར་རྒྱལ། ཕུ་པ་བསོད་ནམས་མང་འདུས་དག་ས་སུ་གུ་རི་ཅེར་མེན་ཇུག་སུ་ཁོང་ཡོད་པིན། དེ་འདི་ལམ་མེ་ཕི་ཡ་ཟམ་པའི་ཕི་ཡ་ང་ཅ་ལོ་མ་ན་མང་པོ་ལོ་གཅིག་གཅིག་ཡིན་ན་བ་གཉིས་ཡིན་ན་བ་མེད་ན་མ་ནོ་ཧེ་ལེ་དོལ་མང་པོ་ཞིང་ཆ་ན་ཞང་བློ་བཟང་ཁོ་རང་དེ་ནི་ང་ཞ་མང་པོ་ཞིག་དུས་ཚང་མ་ཀྱ་བར་སོ་ནེ་ཕི་ཡ་ང་ཅ་སྤ་དུམ་མེ་ཀ་ OC ན་མཉམ་པོ་ལ་དེ་ཁོང་ཞུ་བ་ཕུལ་པ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ཅིབ་ཨིན་ཇི་ནེར། ཁོང་ཡོད་དེ་ཟུག་ OC དེ་ནས་ཀ་མན་ཌི་སབ་དེ་ནས་ཇར་ནལ་སབ་དུ་གུ་ན་ང་ཅ་མང་པོ་ཐུག་པིན་ནི་ཟམ་པ་དག་ས་ཀ་ར་ཀ་ར་ཟེར་ཀ་ཟམ་པ་ཡིན་ནོག་དོ་ཙ་ན་ང་ཅ་ཙ་ན་ཅོ་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་པ་ནང་བཞིན་དུ་གྲུབ་ཟིན་པའི་དེ་མིན་ནི་ལག་པ་གཡས་པ་ན་ཆ་ན་ལིང་ཤེད་པ་མ་ན་ཅང་ལམ་མེད་པ་ནོག་ཡ་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་ཙ་པི་ཤིག་གི་ཞུས་བཏང་ཟིན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་ཡང་པ་ཡང་ལིང་ཤེད་དུ་གོ་བ་ཀྱོག་དོ་ཟུག་གོ་བ་འགྲོ་ཙུན་གྲུབ། ཁོང་མ་ན་ཆར་ཆ་མེད་མང་པོ་འགྲུལ་སྤིན་ཟེར་ན་ཡང་དོང་བ་བུ་ཆ་ཆ་འགྲུལ་ཏིག་སོང་ཁོང་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དེ་ཙ་ན་མ་ན་ནོར་འཁྲུལ་ལ་མང་པོ་ཡོད་པི་ཡ་ལེ། ཐོ་རེ་ཡོང་ནང་ལ་ཡོང་ཟེར་པར་ཀལ་པོ་ན་པར་སུམ་པ་ནོ་རེ་ང་ཅ་སྤ་དུམ་མང་པོ་ལེབ་ཤེས་འདུག་ཟེར་ཁ་ནི་སྤེ་ར་ཀྱག་དེ་སྐོར་ལ་ཏང་ཐོ་རེ་ཤིག་ང་ཏ་རེ་མོ་ཆུ་སི་ཡུན་པ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དག་ས་ཨི་ཟོ་ཅི་མེ་ནི་ཉན་ཐོང་པོ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཅེས་མེད་དར་ཁོལ་བཏང་ཚར་འདུག་སྒྲུབ་ཚར་འདུག་དེ་ནས་ང་ཅ་ར་ལ་ཀུང་ཟམ་པང་། དག་ཆ་ལ་དེར་ཆོ་རུག་གོ་ཞིང་ཆ་ནི་ལ་མང་དག་ས་རྒྱན་ན་སླེབས་ཚར་འདུག་གོ་ཞིང་ཆ་ནི་ཡུལ་ན་རྒྱན་ན་སླེབས་ཡིན་ཅོན་ 20 25 མི་ནིཊ་ཅིག་ 20 མི་ནིཊ་ཅིག་ཨོ་སོ་རི་ 20 མི་ནིཊ་ཅིག་འདུག་ཡང་ 25 མི་ནིཊ་ཅིག་ན་མ་ན་མ་འགྲོ་དོ་ད་མི་ནིཊ་ཅིག་ཡང་པང་མོ་ཕ་རག་ཆ་ནོ་ཡ་དེ་རེད། དཀར་པོ་ལ་དཀར་པོ་ཡ་ལེ་དར་ཁོལ་པོ་ལ་དཀར་པོ་ནག་པོ་ཟེར་རེ་མི་ནི་མ་ནི་དྲང་པོ་ལ་དྲང་པོ་ག་ཤ་ཏག་ཟིན། དེ་ནི་འདི་ག་ཡང་དག་ས་ཨི་སྐོར་ལ་ཙ་པི་ཉན་ཐོང་ཞིག་ཡ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཡིན། དེ་ནས་ལམ་བདེ་མོ་བདེ་མོ་སྒྲུབ་པའི་སྐྱིད་སྡུག་ཀམ་པོ་ནི་ད་མགྱོགས་པ་ཟུར་ལྟ་ཅན་ཟིན་ནོག་ཟེར་ཁ་ནི་ཁོང་ཚང་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་སྔ་མ་ཐ་ཚུབ་ཅུར་ཅུར་བིན་ཁྱོང་ཆེན་པ་ཡ་དེ་ཡང་ཁྱོང་ཚང་དག་ས་སིར་སིར་ཟེར་འདུག་སྐད་པོ་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་ངེད་ཅག་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་ཡོད་འགྲོ་དེ་ནས་ཡ་ད་ཉེ་རག་ལ་སླེབས་པ་ལ་མ་ན་ཉེ་རག་ལ་དག་ས་ང་ཅི་ལོ་བ་ཟུག་ཅིག་ཟེར་སྤིན་པ་ཅིག་ཕོན་ཅིག་དང་སྤིན་པ་ཅག་སྐོར་པ་ཟེར་པ། ཅ་སྐོར་པ་ཅི་གོ་རེ་ལོ་ཡ་ཆུ་འགྲོ་མོ་པ་ཏ་ན་ཀར། ད་ཡིག་ཚང་སྤེ་ཆུ་ད་ཅོ་མེ་འགྲོ་བ་ཁོང་ཡ་ནས་ཆུ་ས་བུ་འདུག་དང་ནི་ཆུ་མང་པོ་ཕེ་ལེ་ཡ། ད་དུ་ཕི་ལིང་ཅོས་སྐྱིལ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཉེ་ཆེ་ཡང་གཟིགས་སེ་འགྲོ་ཡང་། ཡ་དེ་ནི་ཉེ་ཆ་ཟངས་དཀར་ལ་ན་ཇ་ལ་སྐྱོད་ཁན་ཤམ་ན་སྐྱོད་ཁན་བྱང་ཐང་ན་སྐྱོད་ཁན་ནུབ་ར་ན་སྐྱོད་ཁན་ཉེ་ཆ་ཚང་མ། དེ་ནི་ང་ཉན་ཐོང་ཅིག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཡོད་དེ་ཉེ་ཆ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། སན་ཏེ་འགྲོ་དག་ས། ཀི་ལི་མང་དོ་ར་ལ་ཀོང་དོ་ལ་མེ་ཆུ་ཡོང་སའོ་དེ་ནི་ང་ཅི་འགྲུབ་ཡིག་ཅི་ཆུ་ནོ་ཡ་ལེ། ཉེ་ཆ་ཚང་མ་ཡང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུ་བར་རི་ལུང་པའི་ཆུ་འོ་དོ་ནོག་ཟེར་ཆ་ནོག་ཉེ་ཆ་ཀུན་ན་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་ཉན་ཐོང་པོ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་མ་ཕུལ་ན་དེ་ནི་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་དག་ས། ཉེ་རག་ལ་ལེབ་ཀྱི་ལེབ་ཀྱི་ཆ་རུག་ཉེ་རག་ལ་མེ་སོ་རི་སོ་རི་ལིང་ཤེད་དོ། ལིང་ཤེད་དོ་ན་ཉེ་རག་སྤུ་ནོར་ཆག་པ་ཡང་བ་རག་རེ་ན་ཁ་འགྲིག་སེ་ཡ་ལེ། ཡ་དི་གེ་ཁོང་སྐྱེམ་མི་ནོག་ཡ་ལེ་ཆུ་ཐ་མ་བཞུགས་སེ་དུ་འདུག་ས་ཚང་མ། ཡ་ཇུ་ལེ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་དགོངས་པ་དགོངས་པ། ཡ་ཇུ་ལེ་གཟིགས་མོ་པ་ལང་ཡ་གཟིགས་ས་མཛད། དག་ས་ང་ལིང་ཤེད་དོ་ལེབ་ཡིན་ན་ནི་སྔ་མའི་ལམ་ཆོ་ཙ་ན་ཁ་ཐོག་ན་ཆོ་སེ་ནོག་ཅིག་ཅིག་ཡོག་པོ་ན་ཆོ་སེ་ནོག་དེ་ལམ་དོ་སོང་སེ་ཆོ་སེ་ནོག་ཡ་དེ་ཡོག་ལམ་པོ་ཁ་སྤོ་ཡོག་པོ་སོང་སེ་ནོག་དེ་ཟླ་བ་ 1 ཙམ་ཁ་ཐོག་པོ་ཆོ་ག་ཡ་ལེ། དེ་ག་ཟམ་པ་ཆོད་དེ་ཟམ་པ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེ། དག་ས་དེ་ཕི་ཡུ་རི་ཆོ་སེ་ཉན་ཐོང་པོ་ལིང་ཤེད་དེ་ག་ཟམ་པ་ཆོད་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ཟམ་པ་ཆོད་ཆ་ལ་ཀོན་ཌི་ཤན་དུ་བི་ནོག་དུ་སྔ་ན་ལྕགས་ཟམ་ཆོད་པིན་དུ་ཁྲོ་ལེ་མེད་པ་ནོག་ཡ་ལེ། དག་ས་ཡི་ག་གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ལིང་ཤེད་དེ་ཟམ་པ་ཆོད་ཆེ་ལ་དེ་འུ་ཞག་མ་སྤྱི་ཆུང་ང་ལྷག་ཐམ་གོ་རོ་སམ་པ་ཡ། དུ་ལིང་ཤེད་དོ་ནོག་ཡ་ལེ། ལིང་ཤེད་དོ། ལིང་ཤེད་དོ་ཕོ་ལོང་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་དུ་ཟམ་པ་ནོག་ཟམ་པ་ཆོད་ནི། ཡ་ད་སུང་རུ་དོ་ནོག་དུ། མི་ཤིན་འདི་མིང་པོ་ལ་ཡང་མིང་ཅིག་ཏེ་རྗེད་སོང་ཡ། དང་དེང་ད་ཊེག་ནོ་ལོ་ཇི་དང་དེང་དུས་ལ་མ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་མི་ཤིན་ལེབ་ཟུག་ཡ། འདི་ག་དུ་ཡི་ཟུག་དུས་མི་ཤིན་དུ་ཆེ་དང་ཡི་ཟུག་ན་དར་ཁོལ་བཏང་ཅ་ན་སི་མེན་དུ་ཅ་ན་མ་ལྷ་མོ། མི་གོ་ལྷ་མོ། ཡ་དེ་འདྲ་སང་ཚོ་སྐན་ལེབ་ཟེར་ནོག་ད་ཞག་ག་ཅིག་ན་ད་འདི་ཙོག་པོ་སོང་པ་ས་ན་ཟ་ཅེ་ལའང་ལྷ་མོ་འཐུང་ཅེ་ལའང་ལྷ་མོ། ཟེ་མོ་ཡོང་པ་ལྷ་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཆུ་ཙམ་ཞིག་འདུག་ད་ཚང་སྤོས་ཟེར་ཅི་འདུག་ཡ་ལེ། ཚག་པོ་མ་ན་པག་ཁྱིར་ཏེ་འདུག་ཡ་ལེ། ད་དེ་གི་དར་ཁོལ་བཏང་ཅ་ལ་ཉེ་མོ་འདུག་ནི་ཤེད་དུ་ན་ཉི་རག་ཤོ་ལ་བི་ནིན། ད་ཁ་ས་དེ་ནི་མི་ནེ་ཏི་ཁི་ཆུ་ཅོ་ཡིན་ན་གུ་ལ་ཉི་རག་ལ་ལེབ་ཅེ་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་ད་དུ་སེ་ཡི་ཅོ་སོ་མེ་ན་དེ་ཡ་ཆུ་ཁྱིར་ལེ་མ་ན་ཇག་ན་ཆུ་ཁྱིར་ལེ་དེ་ཡང་མ་པོ་ཡ། ག་རི་སག་ཐིལ་ལ་ནུ་བ་ཐོག་ད་དུ་ས་ཙིག་སེ་མ་རྡེ་མོ་ཆོ་རུ་ཡ་ལེ། ཞག་པ་ཞག་ག་ད་ལོ་པ་ལོ་མ་རྡེ་མོ་ནང་རྒྱས་པ་ཆ་རུག་དེ་དག་སི་ཚོ་ལ་སྐར་མ་ན་ལྕགས་སི་སྐྱོ་ཆ་མེ་ན་འོ་དོ་སྐྱོ་ན་མ་དེ་སེར་ཁ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ལྕགས་སི་སྐྱོ་རུ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ནོག་དེ་ནི་ག་རི་ཉིད་ཐུར་ཁ་ནོ་ག་རི་ཡང་བེ་རིག་མ་ཟུ་མ་ཟུ་ཆ་ན་ཕོག་ན་དེ་ག་རི་སྐྱོབ་ཆ་ཆ་ནོག་ཐ་མ་ལ་ལྕགས་སི་སྐྱོ་ན་དེ་འུ་ན་མ་ཟུ་རུ་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་དེ་ཡང་ཕོན་འགྲུབ་དེ་འདུག་ཕོན་བཏང་སོ་ཡ་དེ་ཅི་ནས་འདུག་སོ་ཕོན་བཏང་འདུག་ཡ་སུང་རུ་དོ་ནོག་སུང་རུ་དོ་ཟེར་ཙ་བོ་ནོག་ཡ་ལེ། སུང་རུ་དོ་ལེབ་ཀྱི་ལེབ་ཀྱི་འདུག་ད་ཙ་པིག་ཤིག་བི་རི་ཅོས་ད་ཉེ་ཇ་ཡང་ཟིག་དུ་ལ་སུང་རུ་དོ་ཅི་ནོག་སམ་ཆ་ནོག་ཡང་། སུང་རུ་དོ་ནོག་སྐྱུམ་པ་ཏ་གོང་མ་ལམ་ཆུ་ནི་ནོག་དེ་ལམ་པོ་ཨང་ད་བན་ཅི་ཧ་ལམ་ཧ་ལམ་སྒྲུབ་ཀྱི་སྒྲུབ་ཀྱི་ཆེ་འགྲོ་སམ་སམ་རི་ཚོ་རག་ན་ཇག་སྟོན་ན་ཕར་ན་ཆོས་བྱ་ལེ། ཨ་ག་ས་ན་ཕར་ན་ཨ་ག་སི་ཇུག་ཅི་ན་ཕར་ན་ཡིན་ན་སམ་སམ་རི་ཏན་ཏན་ན་ང་རྒྱུས་མེད་ནོག་ཡ་ལེ། ད་དེ་དར་ཁོལ་བཏང་ཆ་ལ་མ་ཏ་ཡར་འདུག་ཡ་ལེ། ཐོ་རེ་བཏང་ན་ནང་ལ་ཏན་དར་ཁོལ་བཏང་ཆོག་ཆོག་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཀ་ན་ཡང་རྩིག་པའི་རྩིག་འདུག་འོ་ཡི་མོར་པོ་ཞང་ཅན་ཆུ་རུ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ། དེ་ནི་སར་ཀར་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡི་ལམ་པ་ས་འགྲུབ་བིན་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དར་ཁོལ་བཏང་ཆ་ལ་ཉི་མ་ལོག་ཏུ་འདུག་ཡ་གཟིགས་མོ་པ་ལ་ཡ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ། དེ་ནི་ཉེ་རག་ནང་ལིང་ཤེད་དུ་ལམ་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་བར་པོ་ལ་དར་ཁ་བཏང་ས་དར་ཁོལ་བཏང་ཆ་ལ་ཉེ་མོ་འདུག་དར་ཁོལ་བཏང་ཆ་ལ་ཉེ་མོ་སེ་དར་ཁོལ་བཏང་བཏང་འདུག་ཧེ། དི་ཀ་ལ་ཡང་དོང་ཉི་ཇ་གཟིགས་བུ་ལ་ཙ་པིག་ཕུལ་བཏང་། དེ་ནི་མི་ནི་ཡང་ཐུག་ཁྲོ་སི་འདུག་དི་མེན་ཁ་ཕེ་ཏེ་ར་ཅིག་ཕེ་ཏེ་ར་ཆ་མ་གོ་ས་འོག་པ་ཡ་ཕེ་ཏེ་ར་ད་མི་ཅོ་ང་ར་ཧེ་ས་པི་ན། རྡེ་མོ་ཅོན་ས་མ་ཀུ་ཤི་ཅོན་ས་མ་ཡ་བྲག་ཁུང་ག་ཟུག་ཆ་འདུག་དྲང་ལ་ཚོགས་ལ་ཡང་ཚད་པ་ནང་ཡང་འདི་ཡང་འདི་ནང་འདུག་ཆ་འདུག་ཚད་པ་ཡ་རི་ཚད་པའི་དཀྱིལ་ལ་འདི་ཡང་སིལ་ལ་འདུག་ཆ་རྡེ་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་དར་ཁོལ་བཏང་ཆ་ལ་དེ་ཀེ་དར་ཁོལ་མེན་ནོག་སོ་རི་སོ་རི་སོ་རི། ད་ཡི་ཤག་མ་ཏིང་སེ་ཡོ་ཆ་མེན་ན་དོར་ཅིག་ཟེར་ཆ་མེན་ཡང་ཅེ་ཚོ་ཡ་མིང་པོ་ཟ་ས་ནབ་འདུག་ཅེ། ཡི་ཤག་མ་ཏེ་ནེ་ཀ་ལག་རུ་སེ་མི་ཤིན་ནང་ཏང་སེ་ཉེ་སེ་ཉེ་སེ་ནི་ཅོར་ནི་ཅོར་ཅི་ཅོ། འོ་ཏེ་ནེ་ག་ཞག་ཅན་ཅུ་ཏིང་སེ་ཏེ་ནེ་ན་ནོག་ཡ་དུས་ཚོད་པོ། ཤག་མ་ཤག་མ་རོ་རོ་ཏེ་ཏེ་ཞི་མོ་ཏིང་སྤ། ཏེ་ནེ་ཐ་མ་ཉིས་སུམ་དུ་དང་། ཞག་མ་ཅུ་ཅེ་ནང་ཁུར་ལ་གྲུབ་ཆ་སི་ཅན་དུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ན་འདི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མ་སན་ལ་མ་སན་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཏ་ཡ་ལེ། གཟིགས་མོ་པ་ལ་ཡ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཉེ་རག་ན་གྱེན་ན་ཏེ་ནེ་ཀི་ལི་མ་ན་ཐུར་ལ་ལིང་ཤེད་དོ་ན་ཐུར་ལ་འོང་སྤ་ཏེ་ཀེ་ཏེ་ནེ་ཀེ་མི་ཤིན་སེར་པོ་སེར་པོ་སུམ་དུག་ཨ་ལེ། འོ་ཏེ་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་སུང་རུ་ཟི་ས་སྐྱུམ་པ་ཏ་གོང་མ་ལམ་ཅིག་ནོག་དོ་གྲུབ་ན་ཡང་དོ་ཉེ་མོ་ཆ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡང་ཆུ་ཆུ་གུ་རི་ལ་རྒྱབ་ཆ་ལ་མ་ཀག་སྤོ་ནོག་པ། ཀ་ཏྲ་ཉིས་ཟམ་གོ་རེ་ནོག་ལིང་ཤེད་ཚུགས་པ་ཏེ་བོ་གོ་ཆེ་ན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་སྐྱུམ་པ་ཏ་གོང་མ་པ་གོ་ནང་མ་ན་ཉེ་མོ་ལེ་སྐྱུ་ཆེ་ལ་ཡོང་ཆེ་ལ་རུ་ན་རུ་ཆེ་ལ་ཡ་ལ་རུ་ཆེ་ལ་ཉེ་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བྲག་མ་བྲག་བྲག་ནག་བྲག་ནག་ལོ་ཏེ་བོ་སེ་ཏེ་ན་རུ་ན་ཐར་ཆ་མེན་ཆ་དར་ཀ་ཡ་ལེ། ཏེ་གུ་ནང་ཉེ་མོ་སོང་ཏ་དག་ས་མ་ན། ཡ་མཚན་ཡར་རྒྱས་སོང་སོང་དང་དེ་ཡ་ལེ། ཨི་ན་སུང་རུ་ནོག་སུང་རུ། སུང་རུ་དོ་ཟེར་ས་དུག་ནོག་ཡ་ལེ། ལམ་ཆུ་ཁྱེར་ནོག་ཏེ། སྐབས་ཤིག་ཐོབ་ན་ཐོབ་ཅུག་ཟེར་ང་ཐོ་རེ་ཞིག་ཡང་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐོང་ཅིག་ཉི་ཟ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ཚུགས་པར་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། དག་ས་ཡི་དར་ཁོལ་མ་ཚར་པ་ཚང་ག་རི་དར་ཁན་ཅིག་དག་ཡ་ལེ། ང་སམ་ང་རང་པོ་དར་རེ་ནག་ས་པ་ག་རི་ཁོ་རང་པོ་དར་རེ་ཀྱག་ཏེ་ནེ་ད་ཅི་ཞུ་ཆོག་ཏེ་ཟམ་པ་ཅིག་ཙ་པིག་སྟན་ད་ཉ་ལེ། ཉེ་རག་ལ་བིང་སེ་ཟམ་པ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ད་ལོ་ཉི་མ་ཚན་ཏེ་ཚན་ཏེ་མ་ཚན་ཏེ་ཡོང་། གྲང་མོ་གྲང་མོ་མ་གྲང་མོ་ཡོང་སོ། སྐུ་སྙོམས་ཅེ་མ་ཡོང་ཆར་པ་ད་རེ་ཐ་ཏོག་ལེ་གུ་ན་ཆར་པ་ཏང་དུག་ལོ་ཡ་ལེ། དེ་ཞིང་ཆ་ན་ནམ་ཐང་དུག་ཡ་ལེ། ང་ཕོན་ཅི་ཏང་ས་ལེ་ཆར་པ་པྲམ་པྲམ་ཏང་དུག་ཟེར་ཚོ་ཐ་ཏོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཞིག་ཤི་ཡི་ཐ་དུག་ག་རི་ཡོང་ཆུག་དེ་ནི་ག་ན་ཟམ་པ་བིང་དུག་དེ་ག་ན། ཝན་བེ་ཟེར་ཆ་མེད་ལ་ཅི་ཡོག་ད་གཅིག་པུ་བིང་ཚར་མི་གཅིག་པུ་ཉིས་ཉིས་སུམ་སུམ་བིང་ཆ་ལ་ཨ་ཟུག་མེད་པ་ནོག་ཡ་ལོད། ཤམ་ཐག་ཀྱོག་ད་ཟམ་པེ་གི་ཙམ་ཞིག་མི་བིང་། དེ་ནས་མི་གཅིག་ད་ག་རི་བིང་ཡོད། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཀྱ་ན་གཅིག་བིང་སེམས་ནས་གཅིག་ཡོང་ཆ་ལ་ ཡ་ལེ། ཟམ་པ་དེ་གི་གྲུབ་སེ་ནོག་ཉེ་རག་སི་ཟམ་པ། ཡ་གཟིགས་མོ་པ་ལ་ཡ་དེ་ནི་ང་ཉེ་རག་སི་ཟམ་པ་ལེབ་སེ། ཉེ་རག་སི་ཟམ་པ་རིང་མོ་ནོག་གཙང་སྤོ་ནོག་ཉི་མའི་ཆུ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཉེ་རག་སི་མོ་པ་ཚང་མ་ལ། ཆུ་ཡ་ལེ་ཆུ། ཆུ་རི་སྨུག་ཆིམ་ཆིམ་སྨུག་ཆིམ་ཆིམ་ཆུའང་སྨུག་ཆིམ་ཆིམ་དུག་ཨ་ལེ། ནག་པོ་ནག་པོ་སེར་པོ་སེར་པོ་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ལེ། ཆུ་ད་ཐོ་རེ་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་དེ་ཡིན་རང་ཞག་མ་སུམ་པ་བཞི་པའི་ཡང་ད་མ་མ་ཕེ་ཆ་ཅིག་ཅན་དུག་ཨོམ་དུག་འོ་མེ་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་མང་པོའི་ཞུ་བ་མེད་དེ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ལུས་ན་ནི་ང་དགོངས་པ་ས་ར་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཉེ་རག་ལ་ལེ་པ་ཡང་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཡང་ཐོག་ཅིག་ཉེ་རག་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ཚུགས་པ་དེ་ཀེ་རུ་ལི། རུ་ལར་ཟེར་རག་པ་རུ་ལི་ཟེར་རག་པ། ཁ་རི་སེ་ཡ་དེ་ཉེ་རག་སི་པ་ནོ་མོ་ཅོ་ཅོ་གུ་ཉོག་སེ་དུག་ཡ་ལ་ཟོ་ཁན་དང་ལང་ལ་པར་ཡ་དུག་རེ། ད་ཁ་ཐུན་སི་པ་ས་ན་པ་ཏེག་ཆེ་མུག་ད། ཇུ་ལེ་ནོ་མོ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཡ་གཟིགས་མོ་པ་ལ་རྒྱ་ལ་གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ནི་ཊ་ནལ་པི་ན་ལེབ་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཊ་ནལ་ཟེར་ནི་མ་གོ་དེ་ཅི་རེ་ཆེན་ད། ཡིན་ན་ཡང་ལམ་བདེ་མོ་ཞིག་ཡོད། བིའུ་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་ཉེ་ཞ་ཉན་ཐོང་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་དང་ཉེ་རག་ན་ཐུར་རེ་ཡིན་ནོག་དེ་ཀའི་ལམ་བདེ་མོ་ཞིག་པ་དེ་འོ་ང་ཉེ་ཞ་བདེ་མོ་ཚེ་རེ་སེམས་ཚེ་ཉན་ཐོང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེ་དག་ས་ཡི་ཀ་ནི་ཡོད་བ་ལེ། དེ་ནི་ཉི་མ་ཚན་ཏེ་ཚན་ཏེ། སྔ་ཏོག་གྲང་མོ་གྲང་མོ། ཕི་ཏོག་གྲང་མོ་གྲང་མོ། ཆར་པ་པྲམ་པྲམ། དེ་ནི་སེ་ར་རུ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཐར་ཐར་རིག་བཏང་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཧ་མ་ལག་ཡོད་ཚོད་ཚོགས་ལག་པོ་དག་ས་ད་མཐོང་ནག་ཤེས་མེད་མཐོང་རྒྱུ་མེད་པ་ནོག་ཡ་ལེ། ནག་ཤེས་མཐོང་ནོག་ཡ་ལེ། གོལ་ཌན་ཨི་གལ་ཟེར། དེ་ནི་གོ་རན་ཅི་ལོ། གོལ་ཌན་ ཨི་གལ་ལོ། དོ་ནག་ཤེས་མཐོང་ནོག་དེ་ནི་རང་སྔ་མ་ནི་གོལ་ཌན་ཨི་གལ་ཐམས་ཅད་དག་ས་ནག་ཤེས་མེད་པ་ནོག་ཡ། ཡུ་ཊུབ་ཚོགས་ལ་ཡོད་ཚོགས་སེ་རོ་ཡ། ཡུ་ཊུབ་ཡ་མེན་དོ་དྲི་མ་མི་ནག་ཟེར་ར་ཚོགས་སོ་སོ་རོ། དེ་དྲི་མ་ག་ན་ཡོད་དེ་ནི་ཡུ་ཊུབ་ཡ་མེན་དོ་དྲི་མ། ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཀ་ན་ད་ན་ཨ་ར་བ་དེ་པེབ་མེན་རོ་སི་མེ་ནི་པེབ་རིལ་མ་ན་མང་པོ་ཞིག་འདུག་གང་བ་ཤེས་ཡ། ས་ཆ་ནི་ཅི་ཤེས་ཡ་དེ་ནི། ཡ་དེ་ནི་ཡང་ཅི་སྐོར་ཅི་ཞུ་ད་ཡ། ན་ཞ་ལ་སྐྱོད་ཁན་ཆོས་ཞ་ལ་སྐྱོད་ཁན་ཟངས་དཀར་ལ་སྐྱོད་ཁན་ལིང་ཤེད་ལ་སྐྱོད་ཁན་གུན་ནི་ཕི་ཡ་མ་ན་སྐལ་བ་བཟང་པོ་དུག་དང་དེ་ཡང་ལམ་སང་གྲུབ་ཨིན་གྲུབ་ཨིན་དུག་ད་དེ་གི་ཟམ་པ་ཏག་ཆ་ལ་ད་ཡིན་རང་དུག་ཙམ་ཙ་པི་ཞིག་འགོར་ཆ་འཇག་ལ་ཡག་ཤི་དྲག་ཆག་དུག་ཕི་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ།